Tinei anôk bản đồ djuê ana. Mơ̆ng anei anôk bản đồ djuê ana drei, kơ ƀuh yơh. Djăp djuê ana tinei, arăng ngă, arăng lăn ala drei. Khu ñu, lăn ñu dôk, anôk ñu dôk. Arăng lač người bản địa anăn lah. Ñu mâo čih tinei. Ñu mâo wăt Kur, wăt Lao, wăt Mường, wăt Mán, wăt jih jang djuê ana. Anei lĕ, drei đăm ƀuh wăl suai ôh hă. Mâo djŏ kngan drei ôh mkra anei. Pô mkra anei, phung Mi, phung Prăng, phung lăn, cả thế giới mkra anei. Djŏ drei ôh. Snăn. Anei lah, anôk Mering anei, anôk phŭn bruă Mering anei. Knŏng kơ phŭn bruă Mering tinei. Phŭn, ñu pia hai committee ñu tơ ƀing tinei. Anăn drei ih lăng, ih nik. Anăn ƀai ƀai bi nŭm, bi năp. Čiăng diih ƀuh. Anei lĕ. Anei yơh. Statement êjai hmei dôk mă bruă kơ Archborough Project, anei jing statement. Čiăng ñu mâo djăp djuê ana ñu kơ tinei. Drei lăng yơh. Drei ƀuh yơh. Djăp djuê ana. Anei kâo mtrang brei hă. Anei djuê ana Jrai. Anei lĕ. Anei lĕ djuê ana Rađê. Anei lĕ K'ho, ih ƀuh yơh. Anei lĕ Bơhnar, ih ƀuh yơh. Anei lĕ Mnông. Anei lĕ pô bi msĭt lĕ president Miên Păng Ting, pô bi msĭt ñu. Ih ƀuh yơh. Anei yơh, dah ngă bruă. Bi tah ti lĕ mâo mâo bruă ngă. Snăn tinei bản đồ klŭm djuê ana drei. Diih ƀuh yơh. Mâo mâo arăng lăm djuê ana anei, djuê ana dih, djăp djuê ana ñu mâo tinei. Snăn. Thŭn lĕ, diih ƀuh arăng mkra, arăng dưm rup Y-Duên Ƀuôn Dap pô atăt lăn. Amâo thâo ôh, mơ̆ng ñu mă anăn. Ñu jing sa klei soh. Snăn, phŭn bruă Dega Y-Duên Ƀuôn Dap ñu amâo tuôm dưm rup ñu ôh. Arăng dưm brei, arăng mkra brei. Snăn hmei akâo klăp mñai, hmei amâo thâo ôh bruă anăn. Kyuadah Y-Duên ñu amâo tuôm ruah bruă anei ôh. Ñu ngă bruă, ñu mâo leh bruă prŏng klam ñu. Bruă hŏng ƀŭt čar hgŭm, leh bruă hŏng rŏk nao Mi, hŏng UK, tinei ñu mâo jih rup ƀai, rup anei, rup bản đồ drei anei. Kơ snăn anăn diih ƀuh hlăm rup arăng mkra brei kơ Y-Duên, pô atăt lăn anăn, tŏ anăn, ƀu djŏ Y-Duên dưm ngă ñu pô ôh. Arăng dưm brei kơ ñu. Ñu lĕ, tơ arăng ih ti ih ƀuh arăng čih Dega Nation. Anăn jing tŏ drei yơh. Anăn drei yơh jing. Tinei anôk rĭng jia. Dega drei anôk rĭng jia. Anôk đóng góp văn phòng anei. Kơ djuê ana drei. Anăn tinei ñu mâo mnuih leh. Ñu yơh kăp rĭng jia ayŏng adei ƀuôn sang đóng góp prăk kăk. Čiăng jing kơ djuê ana drei pô, kơ ƀuôn sang drei pô. Ti anôk anei. Nao ti anăp anei dơ̆ng, kâo mtrang kơ diih, nao ti gŭ dih, nao ti anei. Ti anei anôk security. Ti anôk anei. Anôk security, ih ƀuh yơh. Mă ñu mâo leh ti anei. Anôk security anei. Anôk anei. Ti anei adŭ bruă prŏng. Adŭ bruă prŏng ti anôk anei. Anei sui mâo leh. Anei jing anôk copy rup, photo rup, điêt hă, prŏng hă, đơ thâo mâo tơ yơh, anei. Tŏ print. Ƀiădah ka ruh ôh. Tơdah kâo mơ̆ng ruh mơ̆ng dăp kơ dih, anăn ăt kâo srăng lŏ kuai, čiăng ti ƀuh anei, dăng keh ñu, hlăm keh anăn lŏ ñu. Lŏ anăn sơn ñu anei. Ti anei, mâo dôk bruă anei. Mâo dôk bruă. Ngă bruă anei, anei sơn. Anăn ka dưi kăp hiu ôh. Anăn ka mâo sơn bĕ dôk gŭ lu mơh, thâo dôk gŭ lu mơh. Anei. Mâo bruă anei hĕ dưm anei. Anei, kăm lăp ñu srăng jing yơh. Mâo čiăng di ih dlăng. Kơ gŭ anei jing phòng ngă video. Čiăng di ih dlăng phòng ngă video anei. Anei, mơ̆ng tŏk tŭl yơh, pap ñai, ka leh, ka bi doh, ka mkra ôh. Lŏ thiăm mkra. Anei, mnơ̆ng hmă anei, kăm hiu anei, kăm hiu kâo anei. Mơ̆ng phòng kâo anei. Pap pih kâo anei. Lŏ. Ti anei yơh, phung mđung asăp. Phung hưn tin, klei mrâo mrang mơ̆ng ala čar drei pô, leh anăn djăp djuê ana drei dôk. Ti anei hmei srăng hưn mthâo. Kơ ya klei truh kơ lăn čar drei, kơ ya klei truh ti lăn ala anei, wăt jih jang kơ thế giới. Ti anei hmei srăng mđung asăp. Snăn ti anei, kâo pô, kâo blŭ klei drei pô. Leh anăn lŏ mâo dua čô, tlâo čô phung sinh viên. Ñu blŭ klei Mi. Ñu blŭ klei Prăng. Čiăng kơ Mi thâo, Prăng thâo. Snăn tơdah phung ayŏng adei ƀơ Thái Lan, di ih srăng truh ti anei. Hlei phung tuôm ngă video, hlei phung tuôm mđung asăp, sa ai hŏng phŭn bruă Dega Nation anei, ti anôk anei drei ngă bruă. Amuôn Ama Lư, amuôn Y-Thêñ, amuôn Ama Sơn, kâo ƀuh di ih blŭ, di ih mkra jăk. Snăn ti anei phŭn bruă drei mkra. Ñu ti anei drei srăng mkra, jing hĕ si arăng mâo knŭk kna. Tơ phòng thu asăp video, anôk drei kưt mmuiñ. Leh anăn lu mta bruă drei srăng ngă ti anei, kơ bruă đĭ kyar kơ văn nghệ văn công drei. Drei mâo anôk kdŏ, drei mâo anôk suang, drei mâo anôk tông čing, tông čhar drei. Snăn drei đĭ djă ba hđeh êdam êra, pioh đĭ hlăm bruă anei. Čiăng kơ bruă djuê ana Dega drei đĭ hĕ kơ prŏng. Phŭn dô drei dôk nah gŭ klei dưi. Ƀing thiu, leh pum kăn. Arăng kiă kriê drei, arăng ktư̆ juă drei. Leh snăn drei dưi mâo msĕ drei mâo deh hruê anei. Snăn čiăng kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei. Tơdah di ih hmư̆ video anei, di ih hriê hgŭm mbĭt. Ti anôk anei srăng ngă kđăl lui. Leh tĭng sa nah anei drei srăng ngă ƀăng bhă. Ti anôk anei phòng thu asăp. Ti anôk anei drei mkra mâo mơ̆ anei thôi. Leh loa drei, speaker drei, mic âm thu drei anăn amâo mâo ênai ôh. Ti anôk anei, snăn di ih phung khua pô mtô, pô mtô dưi hriê hưn klei mrâo mrang kơ djăp djuê ana, tơdah di ih thâo blŭ klei Mi. Amâodah di ih mtô klei djuê ana drei pô, čiăng kơ arăng ƀuh. Čiăng arăng thâo djuê ana drei mâo klei đăo. Čiăng kơ arăng thâo djuê ana drei mâo klei knang sĭt. Snăn ti anôk anei, čiăng akâo kơ khua pô mtô, pô mtô, di ih prăp êmiêt, mkra klei mtô. Leh anăn čiăng kơ di ih dưi hriê mtô ti anei. Anôk anei, jih jang drei dưi hriê sa ai, amâo khă hlei pô ôh. Knŏng duy nhất Yuăn, Kur, Lao drei amâo tŭ ôh. Kyuadah amâo djŏ anôk ñu. Amâo djŏ drei amâo čiăng kơ di ñu lei mơh. Kăn djŏ drei ăl di ñu lei mơh, kyua anôk anei anôk drei pô. Knŏng drei pô yơh, pioh yua, pioh ngă bruă, pioh mđĭ. Phŭn bruă drei čiăng mâo klei đĭ kyar. Snăn ti anei. Anăn di ih ƀuh leh, snăn, anăn kâo lŏ kbiă kơ tač.